নমস্কার গিরিগিথানি। আমার জাতর ভিতরে ইউডাইস প্লাস পোর্টেল এগলো বহু মানু বিভ্রান্ত অসি, বিচলিত অসি। গতিকে ইউডাইস প্লাস পোর্টেল এগর গজে মি আজি স্পষ্টীকরণ আহান দেনা মনেইলু। যাই হোক, ইউডাইস প্লাস পোর্টেল এগো নেশনাল ইনফরমেটিক্স সেন্টার এগই পরিচালনা করেরগো। ছাত্র আগো এডমিশন করতে গেলেগা ঔ ছাত্রগর বিবরণ সম্পূর্ণ এই ইউডাইস প্লাস পোর্টেল এগত ভরানি লাগেরগো। আমার মানু এতাই বিভ্রান্ত অইতারা জাগাহানতে এরে এহান চেই, mother tongue of the student, অর্থাৎ ছাত্র আগর মাতৃভাষাহান কিহান এপেত ভরানি লাগের। হই মা, পড়লেই হানাত পড়লাং নাই। আমার মানু এতাই ভাষা, মাতৃভাষা, উপভাষা আবু হারনাপেয়া থাইলা। আইডেন্টিটি ক্রাইসিস অইয়া আবু পড়িয়া থাইলাং, এপেই mother tongue of the student বুলতেতে বিভ্রান্ত নায়া নারলাং গিরিগিথানি। এগত ক্লিক করলেই ভাষা, মাতৃভাষার লিস্টহান নুকুলতই গিরিগিথানি। সিরিয়াল নম্বর 189-এ আসে বিষ্ণুপুরিয়া ড্যাশ মণিপুরী অবলিক মণিপুরী, অর্থাৎ ভাষাহান বিষ্ণুপুরিয়া, ড্যাশহানর পরে মাতৃভাষাহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। এহান পয়লাত্ত আসে, এহান পয়লাকার রূপহান। যাই হোক, পিছেদে মি বিস্তারিতভাবে মাততৌ। পিছেদে চেই বারো চেঞ্জ অইয়া আরাক রূপ আহান দেহা দিল। সিরিয়াল নম্বর 189-এ বিষ্ণুপ্রিয়া ড্যাশ মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। তারপরে বারো চেঞ্জ অইয়া বারো আরাক রূপ আহান দেহা দিল। সিরিয়াল নম্বর 189-এ চেই বিষ্ণুপুরিয়া ড্যাশ মণিপুরী, অর্থাৎ ভাষাহান বিষ্ণুপুরিয়া আহিল, ড্যাশহানর পিঠিত মাদার টাংহান, মাতৃভাষাহান মণিপুরী দেহা দিল। উতারও পরে চেই বারো পুনরায় চেঞ্জ অইয়া ইউডাইস এগর মাঝে সিরিয়াল নম্বর 189-এ দেহা দিল বিষ্ণুপুরিয়া ড্যাশ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া। অর্থাৎ ভাষাহানর নাঙহান বিষ্ণুপুরিয়া, ড্যাশহানর পিঠিত মাতৃভাষাহান দেহা দিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া। শেষে গিয়া এ রূপ এহান ধারণ করল 2011-র সেন্সাস রিপোর্ট মতে। গিরিগিথানি, হবা করে চেই, আমার জাতর ভাষা, মাতৃভাষা এহান পরিবর্তন করে করে রূপ রং বদলাইতে থাইলাতা। এসাদে জাতিসত্তা, ভাষার নাঙ বদলাইতে থাইলাইতা কিয়া? মহাসভা, আইবিএম সভা, এসাদে করে করে জাতি এহানরে বিভ্রান্ত করে নড়াইয়াতা কিয়া? ভিডিওগো গিরিগিথানি খানি দীঘল অনাত পড়িল। এবাকা মি পয়লাত্ত বিস্তারিতভাবে মাতিয়া যিঙগা। হাবির গজে আসে চেই গিরিগিথানি, পয়লাত্ত আসে রূপহান, সিরিয়াল নম্বর 189-এ ভাষাহানর নাঙহান বিষ্ণুপুরিয়া ড্যাশ, অর্থাৎ ড্যাশহানর পিঠিত মাতৃভাষার নাঙহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। মাতৃভাষাহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী, এহানতে বারো কি জাত মাতৃভাষাহান? এপেই মণিপুরী দুগো কিয়া থাইলতা? আমার জাতর মাতৃভাষাহান, আমার মাতৃভাষাহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী, এপেই দুগো কিয়া মণিপুরী থাইলতা? গিরিগিথানি, এহান ডাঙর প্রশ্নহান। হুনেদেই গিরিগিথানি, মণিপুরী দুই জাত, মহাসভায় মাতেরতা। এক নম্বর মেইতেই, অর্থাৎ অরিজিনাল মণিপুরী। দুই নম্বর আমার মণিপুরী, মানে ডুপ্লিকেট। গিরিগিথানি, এপেই তানুয়ে আসল মণিপুরী অইলা, কারণ মণিপুরী মিন্স মেইতেই বুলিয়া বিল পাস অসে, হাবিয়ে হারপাসো। আমার ডুপ্লিকেট মণিপুরী এতাও দুই জাত অইলাতা। গিরিগিথানি হুনেদেই, আকতাই কিতা মাততারা, আমারতার ভিতরে ভাষাহান বিষ্ণুপুরিয়া টটরিয়া পরিচয়হান মণিপুরী বুলতারা। এরে এক নম্বর। আরাক দলহানে বারো আমারতার ভিতরে ভাষাহানও মণিপুরী, পরিচয়হানও মণিপুরী বুলতারা। যেমন রাহালটিলা, মাসুঘাট, আসুন দা চাক পেরোনো হ্যাঁ, থাউমাই দু কাদাই দা লেডি, নামফাতা এঙো, খুসাই দু দাঁড়ি দা থামো। এসাদে মাসুঘাট রাহালটিলারতাই মণিপুরী পরিচয় দিতারা, ভাষাহানও মণিপুরী টটরতারা। এরে দুই নম্বর অইলতা। গভর্নমেন্ট অফিসিয়াল সার্ভেত যেবাকা আইতারা উপেত পরিচয়হান যেহান মাতে দেরাই, উহানেই তানুও লেখে নিতারাগা নাই। ভাষাহান বিষ্ণুপুরিয়া টটরিয়া মণিপুরী পরিচয়, আমার মণিপুরীগো নাহে। হইবা তেতে আমার মণিপুরীগো, এরে মণিপুরী জাত আহান। ঔ ভিতরে মণিপুরী ভাষাহান টটরিয়া পরিচয় আর মণিপুরী বুলতারা, মাসুঘাট, রাহালটিলা, এসাদে অনেক বহু গাঙ আসে। এরে আরাক মণিপুরী জাত আহান। হাতে গভর্নমেন্ট সার্ভেত যেগো আহের অফিসিয়ালি, ঔতে তুলিয়া ধরে দিত না, যেহান মাততারা পরিচয় উহান। এরে এহান, আমার ডুপ্লিকেট মণিপুরীর মাঝেও মণিপুরী দুই প্রকার দেহা দিলতা। এরে বেড়াঘাট হইতা, নাবুঝিয়া, হারনাপেয়া, মনেলু মনেলু উহান জবাব দিলাই হানতে এহান দোষ আহান। গতিকে এপেইত আমার মাতৃভাষাহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী, দুই মণিপুরী পাসি আরও তুলে দেসেতা। সরকারে গতে বুকাগো নাহে নাই। সরকারি অফিসিয়াল সার্ভেত এরে দুই মণিপুরী আমার তাই মাততেগা গিয়া সরকারে তুলিয়া থদের এতা। এ বিষয়ে মি বইয়ান পাসিলু, বইয়ানর নাঙান অইলতাই A Handbook of Assam Census Report। এ বইয়ে হবা করে ডাটা এনালাইজ করেসি, এরে মি মাতলু এরে বিষয়হানলো। গিরিগিথানি, মহাসভার নেতৃত্বে আমার মাতৃভাষাহান পাসিতা মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। জয় মহাসভা। গিরিগিথানি, এপেইত মহাসভারে কুঙগই কতিয়ান প্রশংসা কররাই, ওহানতে মি মাতে নারলু। মহাসভার লিডার আগদুগই এরে সাদে ধ্বংস করানির কারণে সমগ্র সমাজহান ভুগিয়ারতা। যাই হোক, মি এবাকা তলে লামিং, পরবর্তীকালে আরাকখানি চেঞ্জ অইয়া আরাক রূপ আহান দেহা দিল, চেই সিরিয়াল নম্বর 189-এ বিষ্ণুপ্রিয়া ড্যাশ মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। অর্থাৎ এপে ভাষাহান বিষ্ণুপ্রিয়া, ড্যাশহানর পিঠিত মাতৃভাষাহান, অর্থাৎ মাদার টাঙহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। ওরে আগেকার ডেকি মণিপুরী অবলিক মণিপুরী, অর্থাৎ দুই মণিপুরী, আমার তার ভিতরে মাতৃভাষাহান, ওহান আবু বজায় থাই। বারো ভাষার নাঙহান বিষ্ণুপ্রিয়া। এপেইত ভাষাহান বিষ্ণুপ্রিয়া ড্যাশ মাতৃভাষাহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী, এহানো বারো কিহান? স্বপন কুমারর টিমহান দিল্লিত গিয়া নেশনাল ইনফর্মেটিক্স সেন্টারে গিয়া এরেহান করলাহান। লগে লগে পেপার পত্রিকাত প্রকাশিত করলা যে আমার তা ইউডাইস প্লাস এগতেও বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হংকরিয়া আইলাগা বুলিয়া মানু এতাই সোশ্যাল মিডিয়াত ফোন করানিও করলা। BM পন্থী হাব্বি হারৌ অইলা আমার তা ইউডাইস পোর্টাল এগত BM নাঙ এহান কাইল, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নাঙ এহান কাইল বুলিয়া হারৌ অইলা। ফেসবুকে এরে পোস্ট এহান হবা অইয়া ভাইরাল অইল। চেই গিরিগিথানি, শিক্ষার দফতরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নাঙ এহান কাহিল। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা সুরক্ষা কমিটি, রমাপদ সিংহ, বাবু শর্মা, কৃষ্ণমণি সিংহ, তুমিতে বারো কিসাদে ভাষা সুরক্ষা কমিটিহানি? মূর্খ অইলেও মূর্খতার সীমাগতে আছে নাই? নাই এমাটি কানা অইলাইতা? 189 সিরিয়াল নম্বরে এপেইত কুম্পে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাহান দেহরাইতা? স্বপন কুমারে সমাজ এহানরে মিছা মাতে মাতে ঠকিয়া চলের বুলিয়া সমাজর জ্ঞানী গুণীজন হাবিহানও মিছা মাতানিও করলাইতা। এরে চেই হবা করে, 189-এ ভাষাহান বিষ্ণুপ্রিয়া, বিষ্ণুপ্রিয়া হুদ্দা। ড্যাশহানর পরে আছে মাদার টাঙহান, অর্থাৎ মাতৃভাষাহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। অর্থাৎ তোমার ইমার ঠারহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বুলিয়াও ইমার ঠার আছেতা? ইমার ঠার পুঞ্চি পালক, ইমার ঠার পুঞ্চি পালক বুলরে গো না গো। মণিপুরী অবলিক মণিপুরী, এহানতে বারো তোমার কিসাদে ইমার ঠারহান অইলতা? এমাটি করো কানা অইলাইতা, হে জ্ঞানী গুণীজন সমাজর? রাম লেখেসিগরে শ্যাম বুলিয়া সমাজরে ঠকারাইতা। রামগতে রাম নাই, রামগরে শ্যাম বুলিয়া ঠকেতে থাইলাইতা আবু পেয়া। ঔ সময়ত মোর গাঙেত্ত সৌদুগানে মোরে মাতলা, আমার তাতে ইউডাইস উগত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নাঙ এহান কাইল। মি কোনো উত্তর নাতলু, এমন দিনান জ্ঞান পড়তারাই। ভাষা, মাতৃভাষার নাঙও কিতা ডেইলি বদলেইতারা থাং? এপে কুম্পে দেহরাইতা? সিরিয়াল নম্বর 189, বিষ্ণুপ্রিয়া ভাষাহান, যাই হোক, পরিবর্তন করেছি বুলিক। ড্যাশহানর পিঠিত আছে মাতৃভাষাহানর নাঙহান মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। কুম্পে এপে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী দেহরাইতা? পিছেদে বারো এরে পোস্ট এহান ফেসবুকে ভাইরাল অইল। ননীগোপাল ওঝাই করেছে পোস্টহান। এরে চেই গিরিগিথানি, আক্রম করেছে, কিতা বুলেছেতা ননীগোপাল ওঝাই পোস্ট এহানাত ঔ সময়র মাঝে। এপে ননীগোপাল ওঝাই মাতেরতা আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমার ইমার ঠার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, মাদার টাং ক্রমিক নম্বর 189। এপে 189-এ মাদার টাঙহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আছেতা? মাদার টাঙহান বুলতে গেলেগা ড্যাশহানর পিঠিত আছে ওরে মাদার টাং ইন্ডিকেট করেরতা, মণিপুরী অবলিক মণিপুরী। এহানর এবার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলরাই। ড্যাশহানর আগে আছেগো নেম অফ লেঙ্গুয়েজ, এরে এহান হারপিও। এ পোস্ট এহানাত যতগ লাইক করেছো, কমেন্ট করেছো, হাবিহান ননীগোপাল ওঝার ডেকি কানা অইলাইতা। ননীগোপাল ওঝা, তিও সময় থাইতে তোর চশমাহান ছিলকর, রামু করে শ্যাম বুলানি করলে তিও, যাতে হানরে ইয়াম না জ্বালিও। গিরিগিথানি, স্বপন কুমার সিংহই ন্যাশনাল ইনফরমেটিক্স সেন্টারে গিয়া দিল্লিত ইউডাইস এগো কারেকশন করুরি বুলতে আরো নামাকরণ এহানরে বেড়াগাঁথনিগো ডাঙর করলতা। এ বিষয় এহান আইবিএম পন্থীর উমাকান্ত গিরকে হারপেয়া স্বপন কুমাররে নিন্দা প্রকাশ করল। পরবর্তীকালে পুনরায় চেঞ্জ অইয়া ইউডাইস এগত এরে এহান দেহা দিল, চেই গিরিগিথানি। কিতা বুলেছি? সিরিয়াল নম্বর 189, বিষ্ণুপুরিয়া, ক্যাপিটাল লেটারে, ড্যাশ মণিপুরী। এপেই ভাষাহান বিষ্ণুপুরিয়া, ঠিক আছে, আগের মতোই ড্যাশহানর পিঠিত মাতৃভাষাহান, mother tongue of the student, ছাত্রগর মাতৃভাষাহান এপেই শুধু মণিপুরী। মাতৃভাষাহান, মাদার টাংহান শুধু হুদ্দা মণিপুরী অসে। এপেই চেই। এহানাত ভেজাল দেহা দিল গিরিগিথানি। মাতৃভাষাহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলতে এপেই হুদ্দা মণিপুরী দেহা দিল। আইবিএমর উমাকান্ত গিরকে এহানাত মনহান ইয়াম হিনপেইল। এপেই মাতৃভাষাহান হুদ্দা মণিপুরী অইল। হানতে এহান কোনো মতেই গ্রহণযোগ্যহান নাগই গিরিগিথানি। গিরিগিথানি, ইউডাইস প্লাস পোর্টেল এগত চেঞ্জ অইতে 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 পুনরায় কিহান রূপহান দেহা দিল, চেই গিরিগিথানি। সিরিয়াল নম্বর 189, বিষ্ণুপুরিয়া ক্যাপিটাল লেটারে, ড্যাশ হগদে আছে, ড্যাশহানর পরে আছে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া। বাহ, যাতে হান, কতেহান বুঝিয়ারতা চেই, ভাষা, মাতৃভাষার নামাকরণ এহানলো জনমহান ভুগেছি দাঙাইয়াগো। গিরিগিথানি, মনোযোগ দিয়া হুনো, ইউডাইস প্লাস পোর্টেল এগত mother tongue of the student, ছাত্রগর মাতৃভাষাহান কিহান বুলতেতে, ভাষাহান আগে কিয়া আহেরতা? এহান ডাঙর প্রশ্নহান গিরিগিথানি। Mother tongue of the student, মাতৃভাষাহান বুলেইতা। তাইলে এ জাগার মাঝে ভাষাহান আগে কিয়া আহেরতা? ড্যাশহানর পরে ঔ মাতৃভাষাহান শো কিয়া করেরতা? এহান ডাঙর প্রশ্নহান। গিরিগিথানি, এপেইত পোর্শন দুহান আছে। ভাষা, মাতৃভাষা। সিরিয়াল নম্বর 189, বিষ্ণুপুরিয়া, ক্যাপিটাল লেটারে, ভাষাহান। ড্যাশহানর পিছনে, ড্যাশহানর পরে আছে মাতৃভাষা। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া। মাতৃভাষা, নেইম অফ মাদার টাং। গিরিগিথানি, এরে তালিকাহানর সাহায্যে আমি বুঝে আনির চেষ্টা করি। চেই এপেই ইউডাইসগত কিসাদে আছেতা, ভাষাহান কিহান, মাতৃভাষাহান কিহান, এরে তালিকাহান আছে, ইউডাইসগত যেসাদে বর্তমানে শো করেছে, দেয়া দেছে, ঔ হিসাবে, ঔ অনুযায়ী আমি এরে তালিকাহানর সাহায্যে বুঝারিতা। এবাকাতে হারপেইবে নাই, ভাষাহান কিহান, মাতৃভাষাহান কিহান। গিরিগিথানি, পাহিয়া আগো আকাশ এহানাত ফরদিতে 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 থাইলতা, ঔ জাগার মাঝে কোনো গাছপালা নেওনির কারণে, কোনো জাগা আহানাত, কোনো গাছ গাছালির গজে বইয়া অবস্থান আহান পানা নারলো। ঠিক উসাদে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মাতৃভাষা এহানও পাহিয়াগর সাদানে ফরদিয়া থাইলতা। বহানির কোনো অবস্থান আহান না পেয়া থাইলতা। গিরিগিথানি, বুঝানির চেষ্টা করো। বিএম এগো বাংলা ভাষার আন্ডারেও বহে নারের, পাঞ্জাবি ভাষার আন্ডারেও বহানির কোনো অবস্থান পানা নারের, বিএম এগো আসামিস ভাষার আন্ডারেও বহে নারের। নেই, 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 নেই বুলতে কোনো জাগাত বিএম এগো বহানির কোনো অবস্থান না পেইলো। ইমে পাহিয়াগর সাদানে ফরদিয়া থাইলতা, বহানির অবস্থান না পেয়া। বিএম এগো বহানির অবস্থান আহানর সালেদে মহাসভায় কত মিটিং করতারা, দেহরাই নাই গিরিগিথানি। কত বিএম নেতা দৌঅইয়া গেলাগা, কত মহাসভার সদস্য দৌঅইলা। কিন্তু আজি পেয়া বিএম এগো ভাষার মর্যাদা না পানির কারণে ল্যাঙ্গুয়েজ কোড নম্বরগো নেই অইল, বিএম এগরতা কোনো রেজিস্টার্ড সিরিয়াল নম্বর আগো নেই অইল, কোনো বহানির অবস্থান আহান নেই অইল। মাতে পারতারাইতা গিরিগিথানি, ভারত সরকারর ভাষার লিস্টে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এগো কিসাদে সিরিয়াল নম্বরত আছেতা? উত্তর দেই গিরিগিথানি। উত্তরহান আকহানই আছে। ভারত সরকারর ভাষার লিস্টে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর কোনো অবস্থান নেই। মাতে পারতারাইতা গিরিগিথানি, ভারত সরকারর সেন্সাস রিপোর্টে কিসাদে সিরিয়াল নম্বরত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এগো আছেতা? উত্তর দেই, উত্তরহান আকহানই আছে গিরিগিথানি। ভারত সরকারর সেন্সাস রিপোর্টে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর কোনো অবস্থান নেই। কিন্তু মহাসভায়ও এবাকা মাতের, উমাকান্ত গিরকও এবাকাও মাতের, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলো, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলো আগামী সেন্সাসে। গিরিগিথানি, এবাকা তুমি খালকরিয়া চেই, জাতিসত্তাহান পালকরানিকা মাত্রাহান, না ধ্বংস করানিকা মাত্রাহান? যে জাগাত বিএমর কোনো অবস্থান না পেইলাং আজি পেয়া। গিরিগিথানি, তুমিতে পারতারাইতা পাহিয়াগর সাদানে বহানির কোনো অবস্থান না পেয়া আকাশহানাত ফরদিয়া থানা, না কিতা বহানির কোনো অবস্থান না পেয়া সমুদ্রগত হাতুরিয়া থানা পারতারাইতা? গিরিগিথানি, 1991 সালে গিয়া বিএম এগো বহানির অবস্থান আহান পেইলতা বিষ্ণুপুরিয়া ভাষার আন্ডারে। 1991 সালে, মনে থইবাং। এরে তালিকাহানাত চেই বর্তমান ইউডাইস প্লাস পোর্টাল এগত দেহা দেসে রূপহান। সিরিয়াল নাম্বার 189, ক্যাপিটাল লেটারে বিষ্ণুপুরিয়া ড্যাশ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া। এপেই গিয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এগো বহানির অবস্থান আহান পেইলতা বিষ্ণুপুরিয়া ভাষার আন্ডারে, উহানও 1991 সালে। এ আকেহান বহিল জাগা না পেয়া পাহিয়াগর সাদানে আকাশহানাত ফরদিয়া আছেগো। বুঝে পারলাইতা গিরিগিথানি? এরে তালিকাহান হবা করে চেই, ভাষাহানর নাঙহান বিষ্ণুপুরিয়া আছে। গিরিগিথানি, মি মাতুরিতে নাগই। I am explaining as per the government record. ইউডাইস এগর রেকর্ড এহানাত ভাষাহান বিষ্ণুপুরিয়া ড্যাশ, তারপরে মাতৃভাষাহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া। এপেইত গিয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এগো, বিএম এগো, বহানির অবস্থানহান পেইলতা বিষ্ণুপুরিয়া ভাষার আন্ডারে 1991-এ। এরপরে 2001-এ, তারপরে 2011-ত পেয়া এ অবস্থান এহান পেয়া থাইল। এরে তালিকাহান চেই, ইউডাইসগরহান। Mother tongue of the student, এগর তলে আছে official census 2011 government data, অর্থাৎ 2011 সেন্সাস রিপোর্ট মতে ওইলহান। তবে এহান কিসাদে পাকরানি? How will you read this? সিরিয়াল নম্বর 189-এ বিষ্ণুপুরিয়া ভাষার আন্ডারে মাতৃভাষাহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। এপেইত ইউডাইসগত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাহান কাইল বুল্লে না করতই। কারণ বিএম এগো কোনোদিন ড্যাশহানর আগে না বহিতই, সবসময় ড্যাশহানর পরে থাইতইগো। অর্থাৎ বিষ্ণুপুরিয়া ভাষার তলে থাইতইগো, মাতৃভাষাহানারও। মি বারো মাতুরি, ইউডাইস এগত পোর্শন দুহান আছে, ভাষা এবং মাতৃভাষা। মাতৃভাষাহান প্রকাশ করতে গেলেগা মুঙে ভাষাহান দেওহানি লাগের। ভাষার আন্ডারে গিয়া মাতৃভাষা থারতা। এতে মাতৃভাষা আহান ওইয়াও থাক, দুহান ওইয়াও থাক, 50হান ওইয়াও থাক। ভাষার আন্ডারে মাতৃভাষাহান থারতা। এতদিন ভাষা আন্দোলন করিয়া সফল ওইলাংহান কিহান এপেই? ভাষার মর্যাদা আবু না পেয়া থাইলাং, বিএম এগো আবু ভাষার মর্যাদা না পেয়া থাইল। এতদিন ভাষা আন্দোলন করিয়া আমার তা সফল প্রাপ্তি ওইলাংতা কুম্পেই? যদিও বিষ্ণুপুরিয়া শব্দ এগো না করিয়ার বা এপেত্ত শেষেয়ার, তাইলে বিএম এগো কার তলেতে বহিতইতা? পুনরায় বিএম এগো পাহিয়াগর সাদানে আকাশহানাত ফরদিয়া থানা করতই। কারণ ঔ সময়তও পাঞ্জাবি, মলয়ালম, তেলেগু, মারাঠি কুনো তানুর তলে বিএম এগরে বহানির অবস্থানহান না দিতাই। একমাত্র বিষ্ণুপুরিয়া ভাষা এহানে গিয়া বিএম এগরে তার তলে বহানির অবস্থানহান দেসেতা। ভাষা এবং মাতৃভাষার নির্দিষ্ট অবস্থানহান আছে গিরিগিথানি। ভাষাহানর আন্ডারে, মি বারো মাতুরি, ভাষাহানর আন্ডারে বহু মাতৃভাষাও থানা ইয়াকরের। আজি আহান মাতৃভাষা নিকালেই, কালিও আহান নিকালেই মাতৃভাষা, পৌরও আহান নিকালেই মাতৃভাষা, ইয়াকরের। কিন্তু কুম্পেইতে থাইতই, অবস্থানহান কুম্পেই? ভাষাহানর আন্ডারে থাইতই অবস্থানহান। মি এহানও মাতে বেলেং, এবাকার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মাতৃভাষা এহানর অবস্থান এহানও ক্ষণস্থায়ীহান। কারণ 191 সিরিয়াল নম্বরে আছে বিষ্ণুপুরিয়া ড্যাশ আদার। দেওরাইতে গিরিগিথানি। এবাকাতে আদার শব্দ এগো কোনাকসে বুলি আগেও ধ্যান না ধরাই নাই। দিন আহান তাও প্রাপ্তবয়স্ক ওইতই, উপেই হাবিহানে তারও বানা পেইতারাই। ঔ সময়ত বিএম এগর ভ্যালিডিটিহান এক্সপায়ার্ড ওইতই। গতিকেই এবাকার বিএম এগর অবস্থান এহানও ক্ষণস্থায়ীহান। Thank you for watching this video. ধন্যবাদ। মি বার্তা বিতরক ইন্দ্র কুমার সিংহ। বাই।